Panḓera pomurari wetu Orukoze, ohakaere, ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mo kaenda puna ami omukongomokise Hongora, mitiri ya rire ohonge, onganda ya Mumbuu. Omukwendata wa Murambo Kaserandu, ootukunyina tukunyina, omarunga yevari wakakutu wakozondunge va kapona puyarara. Aruhe matu puratene konongo yozonongo ndji kondonona ounongo wozonongo nḓa kondonona ovinongongo, omitiri Vakotorevi wa Ndjai, omundu Omukwendjandje keyanda. Ndino matu katara kehungi ronyoka nomundu, kehi yepu ndi mari tja zikama nu panḓera pongaro yoye. Otjikando tjimwe pa ri onyoka ndja wira momuriro. Onyoka ndji tji ya wire momuriro, pa ri omurumendu omunamutima wokuyama, omunauripura wokuyama, ngu nongaro yokuyama. Omurumendu ngo tje ya okuyekuyama onyoka ndji, tji ma tja ma vatere onyoka ndji, otjai mu rumata. Otja kondjisa nao uriri ngandaa paha otjitenda, a isa mo onyoka ndji momuriro. Ngunda ama isa mo nai, pe nomundu ngwi aa tarere otjiungura atjihe tji matji kaenda. Otje ya pomurumendu ngwi omuyame ngwi a pura kutja, "Nove, oove omundu ngu wa utwa vi? Mo vatere vi onyoka ngunda mai ku rumata?" Omurumendu ngo omuyame ngwi wa zira wa tja, "Okurumata ongaro yonyoka, ami ongaro yandje oyokuyama. Okutja ongaro yandje kamai runduruka mena rokutja onyoka mai ndji rumata, ami e esa ai nyonoka, orondu ami hi owami omunyone, hi owami omuzepe. Ami mbi nongaro yokuyama." Mo rihongo mo ye mokaserekarerwa tjinga okasupi nga? Mu nozongunḓe ndatu nḓa ri momurumendu ngwi. Ongunḓe ondenga, omundu wondikameno, okupanḓera pu ihi tja tye okuungura, nandarire kutja otjizeu. Ongunḓe oitjavari, omunamuretima. Ongunḓe oitjatatu, omundu wotjiramangera ngu ri i kutja ouṋe. Nu ma ritjiwa kutja ouṋe, opa ha za okuyandjera kutja onyoka i rundurure ongaro ye. Eye u ri i kutja ouṋe. Pe ri nao momuinyo. Ehongwa ndi mo rihongo momuinyo oro ndi rokutja vi, tjinangara ove omuyame, u nouripura oukohoke, u nomutima omukohoke, u nouruvi oukohoke, u nongaro yokuparura nokuyama, omundu ngu mo vanga okuvatera kutja eye ongaro ye oyokunyona, ove rira ove uriri. Ove hupa ove uriri. Ove rira ove, mu vatera, nga kakondje nomauvi we, novinyangatara vye motjiuru tje, na avihe, nongaro ye ndji e na yo, ndji e rizuvisa nao ndjo. Okutja ku nao momuinyo otji u sokurira omundu ngu mo zikama nu ngu mo rire ove. Omurumendu ngo ke na pa runduruka mena rokutja onyoka ai mu rumata, wa hupa eye uriri. Mape ya omundu momuinyo ke na okukuvatera. Ove hupa ove uriri, oove ngu ri ove, nu rumwe eye ke ri i kutja ouṋe, posi ya ove u nozongunḓe zomirinaneno, ndji ri ongunḓe ndji yokuvatera, nokutja u hupe ove nondikameno yoye ndji u na yo. Omundu, ehongwa ndi mo rihongo okuza mokaserekarerwa komundu nonyoka, onyoka ngunda mai rumata omundu, eye ma panḓere pokuvatera. Hupa ove uriri, o runduruka mena romambo wovandu. Hupa ove, o runduruka mena rozongaro zovandu. Hupa ove, o katjita mbi u ha sere okutjita mena rozongaro zovandu. Rira ove, orondu ove u ri i kutja oove uṋe. Ozonongo mave zu kutja omundu ngu randisa omai ka sokuuta ovita mozondanda zomai, mena rokutja omai woye maye tukutuka nu maye nyonoka, a pandjara ovihuze vye mbye na vyo momake. Omundu umwe rumwe ngo eye ngu ma tjiti nao, eye ke ri i kutja ouṋe, poo ongunḓe ye ndji e kahupisira omuinyo we oyokunyona, posi ya ongunḓe yoye ove oyokuhupa nawa, nokutunga omundu warwe, nokuvatera omundu warwe. Okutja omundu ngwi eye ngu me ku tjiti nao, ka ngu ri omuhona woye kutja tjaa ma rundurura ouripura woye, u horere ku ye nu. Orondu ovahungire ovawa ve tja, tji wa utu okuhorera komundu, okutja omundu ngo ongu rire omuhona woye. Eye ka ngu rire omuhona woye, oove uriri nongunḓe yoye, nondikameno yoye, nehupo roye na ove, otja tji u ri. Eye eye, omuano mbwe rizuvisa. Omambo wozonongo, ouserekarerwa mbu nondando yokuhonga omundu kutja, o runduruka mena rokutja omundu warwe me ku tjiti nao, poo me ku tja nao. Kara nondikameno, hupa ove uriri. Okuhepa uriri. Nambano tji u vanga ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscriba komurari wetu mbwi, ohakaere, ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze.